Дона челядь! «Би кинь» журнал аслас ёртъясыскӧд дасьтіс тіянлы ыджыд козин. Тӧвлы да Выль волы сиӧм кывбуръяса «Кодзула шуд» небӧг-дзолюк. Авторъясӧн лоины Елена Афанасьева, Алёна Ельцова, Алёна Шомысова, Людмила Втюрина, Анастасия Сугоева, Алёна Старцева, Евгений Юшков, Мария Шомысова да Наталья Дёмина. А серпасаліс небӧгсӧ Оксана Аксаментова. Вайӧ кывзамӧй тайӧ мича кывбуръяссӧ. Асьныс авторъясыс тіянлы найӧс лыддьӧны. Алёна Шомысова. «Пони пӧль». Миян козйын, миян козйын олӧ варов пони пӧль. Оз, оз дасьты меным козин, сійӧ вӧлӧмкӧ зэв гӧль. Сӧмын кывнас бура ворсӧ, мойдӧ, мыйӧн олӧ вӧр, кыдзи пасйӧны Выль восӧ еджыд ош да эзысь кӧр. Рытнас, мыйӧн югыд кодзув бинас ломзьӧдас пу йыв, пукся миян козным водзӧ, пӧльлысь чукӧрта быд кыв. Мария Шомысова. «Козпу». Локтіс вӧрысь миян дорӧ коз. Дона гӧстя сувтіс керка шӧрӧ. Мичмӧдісны челядь радлігмоз сылысь пашкыр лапъяс водзӧд, бӧрӧд. Аслас мичысь козпу радлӧ пыр. Сулалігмоз быттьӧ весиг нюмдіс. Мӧд ног кутіс видзӧдчыны жыр. Керка пытшкӧс весиг быттьӧ югдіс. Челядьлӧн сы биысь ӧзйис син. Гырысьяслы здукӧн кокньыд лоис. Гӧстяӧс ми важӧн виччысим. Гашкӧ, матыстчыштас локтан воыс. Гортын кылӧ лыслӧн чӧскыд дук. Ызьӧдӧ пыр йӧктыны да сьывны. Коли овны сӧмын дженьыд здук, мед Выль воас ӧдзӧс воссяс пырны. Евгений Юшков. «Тӧвся вӧт». Енэж шӧрын ӧшалӧ эзысь тӧлысь джын. Ош пи гуас вӧталӧ, быттьӧ сыліс лым, быттьӧ шоныд гожӧмын вотӧ сійӧ оз, быттьӧ джуджыд пожӧмын лэбач вӧчӧ поз, быттьӧ кымӧр ӧшалӧ да мурка кылӧ гым. Ош пи гуас вӧталӧ, а гӧгӧр куйлӧ лым. Анастасия Сугоева. «Кӧдзыд пӧльлы». Кӧдзыд пӧльӧ, чолӧм, чолӧм, кыдзи, дона ай, тэ олан, быдӧнлы пыр ваян козин, ноп тыр кыскан, мудзны позьӧ, абу том нин, дзор да пӧрысь, локтан татчӧ ылі вӧрысь, бара уджыд тола ыжда, он тай пинясь, он тай ыждав, бушков увгӧ, турӧб кайлӧ, тэд нӧ козин кодкӧ вайлӧ, быдма, отсасьны тэд кута, лоан сэки медся шуда, ыджыд машинаӧ сӧлан, тӧвзям тэкӧд парма пӧлӧн, ӧдйӧ козин разӧдам, дзолюкъясӧс гажӧдам. Сэсся шойччы, кӧдзыд пӧльӧ, ислась, лымчиръястӧ пӧляв. Зарни Люся. «Тӧвся бал». Шумӧн-гамӧн тырис зал. Тані гажа тӧвся бал. Кытшын йӧктӧм, маскарад. Падеясьны быдӧн рад. Гортын дасьтысим ми дыр, ызгӧм вӧлі керка тыр. Вӧчим падей, вурим пась, падеясян паськӧм дась. Мунӧ кыпыд маскарад, миян Выль вося парад. Со и лымныв югыд бан, сымда лымчир нывка тан. Пемӧс ворсысь уна зэв, эмӧсь весиг ош да лев. Нявзӧ кань и увтӧ пон, коді тайӧ, тӧдан он. Тӧдмав, небӧгса герой, козпу вылысь кампет сёй, лыддьы кывбур, а эн дур, медым Выль во лоас бур. Мудер кӧдзыд пӧль оз вун, кимӧститчӧ быттьӧ тун, нопйысь сетас козинтор. Талун разӧдчамӧй сёр. Наталья Дёмина. Тырмас гортын пӧжны мыш, лымйӧн дурны абу тыш. Даддьӧн исковтам ми сюся, кыдзи тайӧ кадыс шуся. Оз и кыскы весиг гортӧ, збоя вӧчам ми лым мортӧс. Юрас ведра, киас роз, лым морт, миянкӧд вай ворс. Ӧдйӧ каям гӧра вылӧ, гӧлӧс миян ылӧдз кылӧ. Даддьӧ миянкӧд тшӧтш сӧлӧй, тэнӧ радейтам ми, тӧлӧй. Алёна Старцева. «Мамаа-пиалӧн сёрни». Мамук, видзӧд, кӧдзыд пӧльыс кышалӧма еджыд пась. Тӧрыт тай пӧ гӧрда вӧлі, ӧнтай меным шуліс Вась. Тэ ӧд, пиук, тӧдан ачыд, йӧзӧ петны колӧ век сӧстӧм дӧрӧмӧн да гачӧн, идӧраӧн кывсян мед. Со и пӧльыд тшӧтш жӧ вӧччӧ, медым радласны ныв-зон. Видзӧд, челядь кытшын жӧдзӧ пашкыр тошка, мича, ён. Тадзи шӧпкисны аскерсьыс Выль во водзӧ эня-пи. Няччӧм паськӧмнытӧ вежны энӧ вунӧдӧй и ті. Елена Афанасьева. Талун кыськӧ виччысьтӧг воис тӧв. Гашкӧ, кодкӧ енэжсянь кисьтіс йӧв. Гашкӧ, еджыд платтьӧа дуда ныв унмӧ сетчӧм сиктӧдным муніс шыв. Русӧ лэдзис ӧшиням мунігмоз, лымйӧн вевттис лэбачлысь тыртӧм поз. Кыссьысь платтьӧ бӧждорнас чышкис туй. Та пиктывны ёлкала эз-ӧ чуйт. Алёна Ельцова. «Кодзула шуд». Тӧвся пемыд енэжас вылі-выліын эзысь кӧлӧкӧльчикъяс троня кылӧны. Кильчӧ вылӧ пета да киӧс нюжӧда. Дзирыд, югыд кодзувсӧ нетшка унджыкӧс. Пырта, ӧшла коз вылӧ быдса роз. Лоӧ мойд кодь мичаӧн менам коз. Выль во войӧ кодзувсӧ киад кут, козьналас тэд кодзулыс енэж шуд.